आहा, देख, लागी री नी झांकी जोरदार, एक नंबर, मजो आई गयो। अरे, दूरा ती देखवा में लागी री नी शानदार, लोग आगे तो देखी ने केगा, "ये कुण कार्यकर्ता यार, एक नंबर झांकी वणी ने गया।" पर कई भी को, ये लब झपा झप वाली मरकुकड़े की तो बात ही और है, एक ही में झांकी को माहौल वणी दियो उणाने। हाँ, खाली मात्र स्पीकर की कमी लागी री यार, एक बार स्पीकर ले जागा नी, फिर तो एरे मेरे घर का ठामड़ा लाके आटा। पर एक कमी रीगी यार। असो कंटाप तो सजे मिल्यो, फूल फूल की जगह, मरकुकड़िया मरकुकड़े की जगह। अबे कई कमी लागी री थो? फुग्गा, फुग्गा, फुग्गा तो भूली गया थी। फुग्गा लगाता तो और शानदार लागतो। मो केता, मारा पा नरा पड़्या था फुग्गा। तो कारे पटेल, पधारतो नी यहाँ टेम पे, एक तो सबती मोड़ा आयो, ने फेर कमियां काढ़ी रो फुग्गा की ने फलाना की। दन उगा का सजे रा में बेचारा, माने रोट्यां नी देखी, भूखा मर रही हमेशा। सजे सजे बुआरी की हालत वीगी माँ की। ने होशियारी होते रो यहाँ। अरे यार, अणी गपड़ लिंडिया के कई काम आसे ही नी आवे। कसो ही कर दो, अणे हाऊ कन लागे। काकी अणके दांत में कीड़ो कोनी, दूसरी जगह है, वो चरवर आवे नी, तो अणे जखनी पड़े। अणके के प्यारे लागे रे, तो कल में कन्या काढ़े। चलो, छोड़ो। मो झटाला समिति का अध्यक्ष होवा के नाते आज शाम को के प्रसादी है नी, अणी फुल्ला ए लावा की जिम्मेदारी दे रहूं। अरे, का कई को? अरे यार, यो तो नीठ नीठ तो आवे ने, आवे वन टाइम में मोड़ा आवे ने, फिर कमी काढ़ दे। मालूम पड़ेगा हांज का की प्रसाद तो सुबह लई रहो, ने सुबह की प्रसाद हांज का लई रहो ने, मालूम ही नी पड़ेगा के कई वी रियो। ने वड़े में भी एब काढ़ दे के थी असी वी गया वे तो, कई मालूम यार, आने तो ना। अरे, मु लई आऊं मु, घर ते आती वेला बाबूजी की दुकान पे थी भूंगड़ा ने कल्याणी लेतो आऊं मु। प्रसाद को काम मारू पर रवा दो, टेंशन मत लो। वाह, इतरे सब हापड़ा हापड़ी करने आई जाओ। इतरे में स्पीकर वाला के फोन लगवा तो स्पीकर भी आई जागा। फिर सब आरती वारती करांगा। हाँ यार, मारे भी भैंसा डांडा रे पानी पाणो। आज तो वाड़ा में भी नी ग्यो आखा दन को मु, घर का नरा हाका करेगा मु। ए फुल्ला, तू हापड़ी तो लीजे, और कई नी करे तो मारा भाई हापड़ी ने तो आजे यहाँ। ए छितर गाबरिया, दन में तीन दाण हापड़ू मु। मो कई की रो हापड़वा की, तू हापड़ जे तू। ए लक्कण ती बोल्या कर तू। तारे में जो घूमता नी पड़ जाता, आखा दन का काम कर जाता यहाँ। अरे वो तो बोलतो रेगा यार, तू थारा हिसाब से देख लीजे नी, जा जान के कई चल लगे। अनकी तो आदत ही है यूं टिच्चा पाड़वा की। अनकी आदत अदान नी पड़ेगा, घणा टिच्चा पाड़ लिया ने। कोई को दिन अनके पड़ेगा नी, जद मालूम पड़ेगा ने। ए, केकड़ा रिका, हुदो ही बोल जे तू मारती। एक गुड़िंदा खवाड़ दूं मु, एक दूं आज तारे। चुप, एकदम चुप वी जाओ सब। मारे बन्नी जानती है, ये लड़ा लड़ी करिया। ये भगवान का मंदिर में ऊभा थी है। आज के बाद कोई लड़तो तो नगे नी जाणो चाहिए। इधर समिति में ती बाने काढ़ दूं मु। अध्यक्ष मु थाकी समिति को, ध्यान राखजो। ना फटाफट सब जाओ घरे ना हापड़ा हापड़ी करने आई जाजो। 7 बजे थी पहला मु नगे आना चाहूँ यहाँ आरती में। इंदा मु एक एक पे ऊपर फाइन लगे दूंगा। हाँ दर्शकों, माँका कार्यकर्ता को थोड़ो तनाव ज्यादा वी गयो। जनती में में लड़ रहा। मोड़ा है उन्नी उन्नी साप ही ना हूँ। इतरे का आप सब वीडियो देखो, वीडियो को मजो लो। हाँ तो वीडियो देखवा के हाते हाते चैनल भी सब्सक्राइब कर दिया करो। फिर मैं आरती की तैयारी करा। गणपति बाप्पा मोरया।